Mitolon to romi'ami'ad, 祈祷每一天。Mikapot ko Kawas i titaanan, 上主与我们同在。Salikaka mapolong, 平安。 Malacecay kita a milayap to sowal no Kawas. 姐妹弟兄，平安。我们一同领受上帝的话。I Olic 91 a cefang, 15 a tosir, sowal sa: Ano milongoc cangra i takowanan i, paca'ofen ako. Ano mapades cangra i, o mamikapot kako i cangraan a mapades. O papa'oripen ako cangra, ta tadamaan cangra, saan. 诗篇91篇15节说：“他们求告我，我要回答；他们在患难中，我要与他们同在； 我要拯救他们，使他们得光荣。”Salikakaaw, mikapot ko Kawas i titaanan i karorayan a demak. Saka, yo pamotek kita i Tapang a mitier i cingraan i, dipoten ningra kita. Ta pakata'elif kita to kapadesan a demak. 在困境中，上主与我们同在。因此，当我们的眼光专注于上帝，信靠他，他就保守我们，使我们平安度过患难。 Mitolon kita, 我们同心祷告。Tapangaw, o pitieran ako kiso i kapadesan no 'orip. Keriden iso kako a paliyas nai karorayan a demak. Do^doen ako ko sowal iso, ta itini i matomesay no karawrawan a demak a hekal i, caay kasiday ko 'orip ako. 主啊，你是我在患难中的依靠，你带领我脱离生命中的困境。 我要遵行你的教训，使我在这充满纷扰的世界中不至于迷失。Pakayni i tadamaanay a ngangan no Tapang ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Nanay mapalemed no Kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。